Lan üsheite Kahwang yahyang salam üwangne jai tamnang. Menyih date 5 me Konyak Aoleng me omlak jingne teman phei ENPO president Mon town mo ngeyange, iye Konyak Aoleng mo mopu ngeyange, i yeonge mongmei, üne Konyak toman-o ite yeong meiye pone yahpu ngohnang. Konyak jatnyu te Kahwange moiheiman. Üne nyi shepupa news me teman phei Deputy CM Y Patton iye ENPO lan-e FNT mantüo Lok Sabha election me participate ne yemenglak she ipu jeng me, iye ENPO lan yom yahpoi hangwe ji she ipu yapham me iye ngaopu ngohnang. Üne i ipu-a Nagaland me 13 lakhs electors ngohnang, ENPO lante 3 lakhs ngohnang. Tüokhei 9 lakhs kaiye PDA candidate Dr. Chumben Murry iye hei okpu ngelak she ipu ngohnang. I ipu hisap me-a ENPO lan-a election me participate ne yemeng yahpoi hangwe ji she ipu yapham me ngaopu ngohnang. Tüokhei Konyak toman-o yeong meiye tailak ngohnang. Lüm shepupa news me Deputy CM Y Patton iye independent candidate pa ite yao lipu ngao ngaopu jainang. I election me candidate ne mengpu-a ex candidate pa she bodyguard ya ükemlak jingne yongpu ja she inang. Iphei election me competition ne mengwante-o single vote ja hei taopu she inang. Peli shepupa news menyih Mokokchung me PDA candidate Dr. Chumben Murry iye election campaign menyih wange Mokokchung town me keme wangpu ngenang. Tüokhei moilan-e Kahwang te yoppu me tana-o she jai tamnang. Konyak news hala melaknang. Jaipu leipu numan üsheite, üne Konyak kahtalante Kahwange ünyei moiman phapu shoi.